Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video Aprendiendo en Mazateco. Comenzamos. Ngo kilo súka. Ngo cuchara súka. Ngo litro xiné. Ndaxi. Ngo chotsín xán. Ngo taza café. Nratí. Tofangui. Xuaxín kjandia. Ndojo. Yá tjo lí. Lí cera. Yá ndise. Katimá. Kichando. Xile naxín. Espero que le haya gustado el video. No olvides suscribirte al canal, activa la campanita para que te lleguen notificaciones cuando suba un video. Deja un me gusta y comparte este video para que más personas vean. Y déjame un comentario aquí abajo sobre qué quieres que hablemos en el próximo video. Gracias por ver el video. Nos vemos en el próximo Aprendiendo en Mazateco.